Jeńis Gamer, búgin sizler menen Minecraft oynap, termda zombiler menen qırılısamız, doslar. Búgin sizler menen Speedy. Speedy, sálemlesip qoy. Ya, sen meniń atımnan sóylediń be ne? Bunı ne, búgin sizler menen Speedy dediń ǵoy. A, búgin sizler menen Jeńis Gamer, búgin sizler menen termda oynaymız. Yaqshı, boldı, sálemlesip qoy. Bárshege sálem, doslar, sizler menen Speedy Gamer. Ay, dalaǵa shıǵıp kettim, dál bir pıshaqtan kettim. Boldı, sonıń menen tawsıldı. Ey, sálemlesip qoy, Azamat. Assalomu alaykum, do'stlar, men bu yerda Herobrine. Azash, bul ótirik at. Ayta beredi, meniń atım, ras atım Azash. Áne, kórdińiz be? Azash. Ya, doslar, men, Speedy Gamer maǵan mına termdi házirshe video alıwǵa berip turıptı. Men endi usıda sizler menen video shıǵarıwǵa háreket qılaman. Qalay, ya, Herobrine? Burınǵı meniń atım ǵoy, urlamasa da. Hey, what happened? Uy, baslań, doslar. Ой, что там, брат? Ya, sen ana jaqta atatın ediń ǵoy, joǵal bar. Ay, no, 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 no. No, God, please, no. Что там, брат, держи, что там много. Speedydiń bir ózi qaldı ana jaqta. О, что там, брат? Aylanıp júrippen qızıq, просто. Aw, biyshara. Skeletler shıǵajaq. Брат, о, о. Yaq, bildim. Что там? Ay, skelet shıqtı, skelet shıqtı. Azamat, qayaqtasań, Azash? Azash. Azash ne jaqta tóbelesip júripti? E, boldı, kete ber, kete ber. Skeletler menen tóbelesip júripti. Ana golem joram qayaqta meniń? Поддержкаǵa kelip edi baǵana. Oybay, ey. Qaytıp kelmey qaldı, заебал. Qorqaq. Telefon qatıp ketti endi. Újigilari, úsh skelet maǵan baqırayıp tur ǵoy. Úzi kuwáń dawgı úzi dedi. Yeah, boy. А, блядь, сука. Ekewi soń. Qoyǵan. Yaman uradı ǵoy mınalar, ya. Men bettegiler. Ey, qılısh bershi men betke, janatın qılısh. Oy, jora. Blaska, bizge qarasa, yoq. Blaska, tóbede júrippiz. Men tóbege shıǵıp alayınshı. Onda men betke keliń dep, a, kelmey-aq qoy. Tóbede júrgende, mine, mınanıń ústinde júrippen da. Men shıǵaman sol tóbeden. Ne, kimdi urıp atır? Meni. Gerishti bas taslap jibereyin be, gerishti? Бля, telefon qatıp qaldı. Musorlardı taslap alayın, doslar, sonnan keyin boladı, baslanadı dedim. Ah, ah, terdim, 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 oybay, oybay, doslar. Járdemge, járdemge, járdemge. Vah, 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 vah. Заебал, ana ǵoy, ózime járdem kerek boladı. Sol boldı. Jańalıq joq, что-то telefon qatıp turıptı. Oy, zombi keldi. Men ǵoy qatırıp turǵan. Herobrine de. Oy, бля, bir atqan. Oybay. Oy. Ne bolıp qaldı? Oy, ısılday berip. Oybay, sırtqa túsip kettim ǵoy. Молодец. Men házir kelemen. Zor jerinde video da tawsılıp qaladı, doslar. Tawsılmadı, kelemen dedim. Doslar, mine meniń joralarım bul. Ózim doslarım menen oynaǵan doslarım. A, doslarım deppe, ol joralarım. Qulaman-aw, ya. Ne? Doslarım. Jandos, artqı fonda otıratın jigit kiyatır. Hárdayım. Durıs. Peshenesi sorlım. Nárse tiygendey júreyik. Ne qıldı? Oynap turmız, bola ma? Oy, doslar, telefon qatıp atır, бля. Yaqshı, Jeńis Gamer degen jolda oynap turaq. Meniń atım поддержкаda. Doslar, házir kiredi. Ey, Azamat, biziń jolǵa kirme. Kirmeydi me? O qayaqtan kiredi ol? Oy, oy. Ya, maǵan bir zombi qarap turıptı. Ya, ya, mınanıń nesi tamam bolǵan ba deymen, telefon. Mınaw telefon tamam bolǵan ba deymen. Há? Biziń termda júripti. Doslar, házir kittay. Yaqshı. E, telefon qatıp qaldı, yaqshı. Doslar, kittay nasazlıq bolıp atır, sonnan keyin video baslanadı. Doslar, mine video baslandı. Jańa kittay mınanday-mınanday bolıp qaldı, doslar. Keshirip qoyarsız. Oy, блин. Ana qılıshtı alıp keliwim kerek eken ǵoy. Oy, Quday. Boldı, doslar, kettik videoǵa. Dúk, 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 bermen. Заебал. Долбоёб, házir, qoqa. Uu, kettik. Oybay, júregim, блядь. Júregim. Soyılıp qalǵır, заебал bul meni. Uu, поддержка. What? Oy, бля. Mınayaqta eshkim joq ǵoy? What the fuck? Óltag, óltag artta kiyatır. Uu, basladıq oyındı. Ебать, ничего себе. Papań balası. Бля, jandırıp atır ǵoy sonday, сукаlar. Oy, бля. Kesh, ata bershi, ata ber. Munı ata ǵoy. Ya, видос nege uslap júrseń? Tasta. Ты долбоёб. Kim urıp atır meni? Поддержкаǵa birew keldi me dedim ǵoy sol. Men, sen say ber, men seni urdım. Oy, бля, kim ol? Ay, kittay bópeshe eken. Bópe, qalaysań? Qashan tuwıldıń? Adamnan qashan shıqtıń? Ólip qaldı adam. Jas boldı. Kórdiń be, men bolmasam, постоянно ólip júredi bul. Mine, qaytadan video baslandı. Бля, aǵayin dep atqanda постоянно qata beredi bul. Uh, keldik. Bul kirse áytewir. Men ǵoy. Qılısh uslap kelgen keldi. Oy, бля, oy, oy, oy. Doslar, mine, artqı fonda otıratın bayattan, áli. Doslar, artqı fonda otıratın jáne joramız keldi. Ol Rasul. Abi, basıńdı tıǵa berme. Ey, baqıra bermeń, ey, biziń video qatıp atır degen. Bas, talpay, yaqmalay degen. Oy, oy, betine sal. Oy, сука. Ólip qaldıń ba? Men be? Ya, ana, házir. Sen ayttıń ba? Basqa jaqta júrseń be? Jolım ólmey bolsın. Seniń de hesh kim ólmeydi. Mennen basqa. Awa. Ay, oyınnıń shapkisi joq eken. Shapkisin jep, otta, ey, qayaqqa baratsań? Qashıp atır mınaw. Bizge járdem kerek.